برو بچے، بیا کیلے، بیا موزے، بیا حراجے۔ سلام برادر، موزہ چیچکے؟ سلام، چہ حالے واجہ؟ خیرے، موزہ چیچکے؟ بابا، ایشا 30 ہزارے، حراجے، ایشا 40 ے۔ 40؟ بیا، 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 بیا۔ فرقے چی؟ بیا۔ بابا، فرقے ایشی کہ اے نرم، اے شرتر، اے پر تو سا۔ ہاں۔ کیلو 30 ہزارے۔ اے ترند، ہاں۔ ایشا تو اے گوٹا پسندے۔ آؤ۔ اڑے، چی اسے تو؟ چی گوشی کہ گوڑا اے پسند تے۔ تو موز بہا کنے کے؟ آؤ نا، چل، چل۔ اے تو پورے زیرے تے قسمے۔ 40 ہزار ہمیشے۔ برو۔ مت نرم کرو۔ نرم کرو۔ ہیرو کی شکل ہے نہیں۔ کیا بچہ دے؟ No, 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 no. خب، تو چی بنینے اولا؟ اے گونگے وا، چی بنین سنگت؟ ارے، اے بی گونگے۔ خیر، تب گوشے چی بنینا؟ اے دانے گونگ۔ تو سکے چلے۔ مثلاً چے ما حراب کتا؟ تو چے شر کارے کتا بوتا؟ مثلاً چے کتا مثلاً؟ تو یہ تو منی نام ہم بی اور کتا کو۔ وڑم تو کہ انچ کار انجام دے تو تئی نام ہو دے۔ ارے، منی نام مگر آئی کرا۔ چون، 30 ہزار؟ اچھا۔ اے اصلی نقلی؟ اصلی، اصلی۔ ہمیں؟ کہاں سے تیرے کو ایسا؟ سو 50 50؟ ہاں، ہاں، 50 50 کناں۔ ہاں۔ بولے ایسا؟ ہاں۔ 50 50 کنے، سات پچیس، سات چھ کنے ماس۔ ارے گنوک، چونے؟ ارے 50 50 نہ، نیم نیم، ساعتے ساعت منی۔ من ترا ساعت ءَ آگ نہ نیست۔ رہنا۔ جلدی کر۔ ہاں برادر، تو آشا پہ دلار دئیگے، خیرے؟ ہاں، مئے آشی 1 دلار۔ آنی تو 60، 50، 40 ے دیتے۔ ہاں، تو بہ نرخ روز بہا کریں گے۔ آنی سال شتہ برزا، تو دلار حساب کنے۔ چو نبی برادر۔ ادا چار، 1 دلاری، 1 دلاری، آؤ۔ اے 85 سنتی، آؤ۔ اے 50 سنتی، اے 35 سنتی۔ 35 سنتی۔ آشی دلاری، آشی دلاری، آشی دلاری۔ بیا حراجے، حراجے، آشی بلے۔ دلاری۔ آشی دلاری، آشی دلاری۔ شر، مثلاً یکے بیا تخفیف بلوٹی، چون دلاری بے؟ تخفیف 1 سنت کم کنا، 1 سنت کم کنا۔ 1 سنت۔ آشی دلاری۔ اگر کوئی دلاری گون نہ بی؟ من دلار زیرا دے کس بلوٹی۔ بیا دلاری، بیا حراجے، بیا دلاری۔ اگر اسے چھوڑ دیا تو یہ گالی دے کے بھاگ جائے گا۔ دیکھ، یہ چھوڑے گا، بہت گندی گالی دے کے بھاگتا ہوں گا۔